Yardımcı kaazlar. Kaazlar büük sürülärlän erdän erä uçêrlar. Uçarkan da onnarın kendi kimseyä benzämeyän seslerini çıkarêrlar. Gökyüzündä onnar kamaylan sıralanêrlar, bukva V gibi. Buna var bir özel sebep. Kamaylan uçmaa taa kolay, neçinki herbir kaaz yardım eder onun ardına uçana, hem kendi dä kableder ilerki kaazdan yardım. Kanatlarını uçarkan sallarkan, onnar yaradêrlar hava akımını, angısı ötää dooru kamada gider. Bu üzdän kamada uçan kaazlar uçabilerlär taa uzaa, nekadar yalnız uçan kaazlar. Onnarın sesletmeleri dä diil boşa. En bitki uçan kaazlar ses çıkarêrlar da bunnan yardımlêêrlar, destekleerlär onnarı, kim ilerdä uçêr. Bu türlü onnar biri-birinä dayak olêrlar. Açan en ilk kaaz kamada yorulêr, o kendi erini verer sırada duran kaaza. Bölelikle kimsey pek yorulmêêr, hem herbirinin var kolayı olmaa ilk. Kaazlar çok türlü kolaylıklar bilerlär, nesoy yardımlamaa hem desteklemää biri-birini. Bölä onnarı Allah yaratmış. İnsannar da bilerlär, nesoy yardımlamaa başkasına, ama herkerä kullanmêêrlar bu bilgileri. Birazı sever herzaman ilk olmaa. Onnar kasavetlenmää hem yardımlaşmaa sevmeerlär. O insannar var neyä üürensinnär kaazlardan. Allah da seviner biz yardımlaşarkan hem iilik gösterärkän yakın olannarımıza. Haydin, hep bir olalım hazır yardıma. Ya sölä bana şindi, nicä düşünersin, Allah isteer mi biz üürenelim kaazlardan? Neçin? Biler misin, ne deer Allah? Olgun olun, bir neettä olun, uslulukta yaşayın. Ozaman Allah, sevgi hem usluluk sızıntısı, sizinnän olacek.